Awle, Papa Nunu episode thara ka lo lawm lut nawk cheu a. Vawisun hun remchang tak ei hang hmu a, Pathien zarin ka kuoma ṭhung hi Reverend Lalkhawsang a nih a, V.T. Kappu a tupa liu liu, a tupa indik tak. V.T. Kappu chanchin ama inthokin iemani zat ei ngaithlak thei ding a ni leiin, a hmasan a chunga ei lawmthu ei hang hril tak zet a. V.T. Kappu a chanchin hi ngainuom um tak el, hun sawt taka inthoka lungrila lo um mi tam tak khomin ei hriet nuom ei ring a. A tupa ngei vawisun ei hang inpawlpui thei ding a ni leiin ei lawm hle a nih. Le, V.T. Kappu a chanchin ngainuom um tak ei hril hmain, Reverend Lalkhawsang, pieng le murna, nuhmei iengtik kuoma am a lo nei a, ruilara malsawmna, nau hi te iengzam a nei a. Chun rawngbawltu a lo ni ve leiin, pastor, iengtik am pastor sin hi a lo ṭan a, tuhin ieman dinhmun a lo pension ta am, annawleh rawngbawlna hi a la sunzawm pei am ti thei dam kha. A hmasan ama inthokin a chanchin tlangpui hi la suklang hmasa inla ama inthokin. Vawisun hin Nunu Papa in interview a mi hung lakna hi ka lawmthu Lalpa Isu hmingin a chunga ka hang hril hmasa ni sien la. Ka pieng le murna chu Senbon khuo chanchin ṭha mansapuiin bangna ei ti, Watkin Roberts in chanchin ṭha hung phurlutna hmun kha ka pieng ve nana. 1952, April ni 17 hin ka pieng a. Ka nuhmei ruok chu Murhoi Upa Akhup Ngente naunu Lalparchhuaki Pari. Ka nuhmei a hming khom hi Lalparchhuaki an tina san chu. Ama hi a pieng kum hin thlarau malsawmna nasa deu an khuo khan thingkapa hin an dawng a, chu laia pieng chu ni leiin a puhai hin Lalparchhuaki ni raw se an tia, chu chu ka nuhmei hming umdan ve a ni a. Kei khom hi ka hming chu Pu Kappu in a mi phuok a na, a naupa Upa Ronghak le a nuhmei Hmangzakhawl inkara pieng ka ni lei hin, 1957, 1952, April ni 17 ka piengna a ka record chu ni chu. Taka inthok chun kan nu le hi, ka nuhmei le hin nau Zairemthang a upa tak kan nei a. Pastor V.T. Kappu ka pu hin ka tupa in nau a nei a. Pathien Thlarau ṭhangpuina zarin hla hi zaitin zaitang ka lo phuok a. Ka tuhai hminga khomin kan put naw. Ka tupa naupa, naunu a upa tak Zairemthang hi, Zairemthang ni raw se tiin ka naunu Zairemthang khom hi Pu Kappu in a lo phuok a nih. Chu, kei ka nau chu Zairemthang hi upa tak a na, nuhmei a. Chun Lalsesang hi a dawta um nawk a, Lalsesang chun a nuhmei Zari, Zarbung an tia, chu chu a nei nawk a. Nau pahni an nei a, a nauhai chu Paul Lalthangfel, Joseph Lalringum, chu chu nau an nei dan a nih. Chun ka naupa Lalthlamuong hnuoia hi, Lalsesang hnuoia hi Lalthlamuong a nih a. A nuhmei chu Marilyn Lalsiemṭha Pasulate ei ti, Upa Lalthansang naunu kha a nih a. Nau pakhat an nei a, Reuben Malsawmtlung khom hi a hming ka phuok a. Silchar khun Pathien malsawmna dawngin ram kan inchawk a, mi ta ding chun iengkhom ni naw sien khom sawng hni kan bawl a. Tu khun Lalthlamuong le Marilyn Lalsiemṭha chu an um zing a, an naupa hi BA second year a thaw ta a. Chu chu ka chanchin tlangpui a nih a. Chun nau nuhmei a chin tak Nehemi Laldinthar hi a pieng nawk a. Hi hi Lalpa Thlarau Thienghlim pawlna hnuoia ka lo um lei khan ka phuok ngat a ni chu ka naunu Nehemi Laldinthar hi. Chu chu keini sungkuoa ka nauhai le kan chanchin tlangpuia tawi zawng taka kan hril chu ni el sien la. 1994 khan rawngbawlin ka lut ṭan a. Bible sikul ka nuhmei hin kum thar tu ar sa kan hme a sungkuo khan. Chu Bible sikul fe ta la mi ti a. Pathien kona ka dong sa ri mana. Voi ni voi thum Pathien kona lei hin Bible sikul fe ka chak a. Kan nu, ka nuhmei in chuonga a hang ti phing khan Pathien kona hi voi tam tak ka lo, voi ni voi thum vel ka lo tong ta a Pathien kona hi. Ka rawng bawl rawh ti hi Pathien mihriem inbiekpui angin puok lawl hin a hung ti hlak a ni chu. Chu Lalsesanga pieng kum lem hin chu Pathien kona kum thar hmangin kan fe a. Kan zal veng veng kha Pathien kona kha, "Lalkhawsang, Lalkhawsang," vawi thum a hung ko a, "E Lalpa, misuol ka ni, mi ngaidam rawh." "Ka rawng i bawl naw chun, i hringna'm i dit, i nauhai hringna'm ka lak pek ding?" "Lalpa, ka nauhai hringna khom la naw la, ka hringna khom la naw la, i rawng bawl ka tih," ti khan kan pek ṭan a ni chu. Chu taka kan pek ṭana inthok chun Bible school kha kum 2004 kum khan Shillong Calvary Bible Institute chu tak hun ka lo training ta a ni chu. Chu chu ka Bible school-in chu district-a PYD president, Barak district-a hin an mi ruot nawk a. Chun biela, biel PYD president an mi thaw nawk a local-a. Kha lai khan chu mi an la tlawm lei khan, local le biela district-a hai ka thaw a. Chu chu district board khan an hang ṭhung khan, "Unaupa Lalkhawsang hi a thawna teng tenga thaw rut rut mi ni leiin pe tawpa thaw vawng lei hin pastor appointment pe tawp ei tih," an mi ti a. Barak district nu le pa district board khan pastor appointment kha 2004 khan an mi appointment ta a ni chu. Chu chu ka pastor ṭan dan a ni ta chu. May ni 1 kum 2004 khan Haflong section pastor-in district board nu le pa hai khan an mi appointment chu kan join ta chu. Chu taka inthok chun kum li vel ka um khan Phaitol Jiribam Biel headquarter-a an mi transfer nawk a. Pathien Thlarau hin a mi hmang khawp el a, ka ring nek ba khan. Ram thar kha mi 94 kha Lalpan a mi pek a ni chu. Chu zing lai chun Barak district khan Barak DS, deputation Pu Dinga, Pu Dinglen an ti a. Thuompui khin a um a. Pastor PS khin a hung um a. Chu taka chun a hung nawk a kum laklaw khan, rawngbawl laklaw em em lai khan, "Unaupa Lalkhawsang rawngbawlna hi Jiribam Biel chu ram khawm i lak, Pathien khawmin a hmang che, amiruokchu Kanghrengdawr khin i um a ngai," le a hung ti nawk a. "E pu, kei chun kohran ta dinga rawngbawl a, Pathien rawngbawl a, inpe ni ta le hin, ṭha in tina teng teng mi sie ro, a laklaw um naw ni, in tina ang ang khan a fel ding a nih," ka ti nawk a. Chu chu Kanghrengdawra um ding khan 2009 khan, kum lak, Vangai Biela khan, Vangai Biel, Vangai section ei ti la, Vangai Biel Kanghrengdawra um ding khan ka fe tung nawk ta a ni chu. Chu Kanghrengdawra khan Pathien zarin kan um a, khan zo kha thieng khun Pathienin mal a sawm khawp el a ka rawngbawlna kha. Thlarau baptisma la chang ngai naw hai khawm, vawi khat chu Pathien chawimawina an nei khan an local chairman Evan Laltawi khan, "Pastor pa, la fe naw ro," an mi ti a, fe dinga zingkar kan insiem ta kan nu le khan. "E, la fe naw ro, baptisma chang ding khawm an um a nih," an ti a. Nul vadung an ti a, chu vadunga chun bu fak khawp khan kan fe ta hum hum a. Kanghrengdawr headquarter tienga fe lo khan baptisma kan van chang a. A mak khawp el chu khom chun, hieng hin sermon ka thlak a, a tu kohran ei demna ni chuong lovin, eini UPC hai hin, phum ngei hi, Isu hminga phum ngei hi baptisma a nih ti hi ei ring a. Chuleiin chun vawisun hin, unau kohran dang khom in um a, Presbyterian kohran khom baptisma chang ding an um a nih, ṭhalaihai. Chuleiin chun hieng hin hang hril fie ngei ei tih. Ar ei that ta a, zingkar chun a lo thi ta a, a thi kha, "Bawi, hang phum ta, pansaka khin," hang ti inla, a lu chau hang phum a, a pum phum ta lo khan, "Pa, ka hung nawk ta e," ti a, hang en leh, a lu chau kha phum a ni chu. Chuong ang chun, Isu hminga baptisma phum ti hi thlawr ni lovin, a phum tak tak a lu chau ni lovin, suol sima, suol sima Isu hminga phuma baptisma chang hi, an changtu in, Isu hmingin an changtu mihriem khom kha, Isu hming ti hriet chiengna thlarau changna kha, neiin ei phum ding a nih ti khan, baptisma khura chun ka hang hril khan, a mak khawp el, kan hang leng khawm a, thlasik dei lai ni sien khom, thingchekna, nupui thingchekna mei khan sem a, "Hril rawh, hril rawh, inhmaw naw rawh, pastor," an ti a. Chuong chun a ṭhen mei sawm khan, baptisma khur kha, Nul vadung a ni lei khan, an thu kan thu kan a sur um lo, a kawng chen hmer hmawna ei pan kha, baptisma hung chang ding hai kha, thlarau kha an chang nghal pei ni kha a ni a, baptisma kha chang kha. Baptisma Isu hmingin kan chang tir hi, nu le pa inhriet huna, lunginruol huna chang ro an ti naw a, hre hmasa san kan chang pei hlak a nih. Chuleiin chun i naupa khom hi, kei khom ka hriet lawm lawm ngai khom an chuong naw a, baptisma sermon kha lo fak fuk ning a tih. A hung lut ve ta va ka baptisma ni la. Chuleiin chun hnawt dawk tak tak ding chun, "Pawi naw, nau angin um ka ta, nau nei angin nei ka ta, Bible sikul kan fe tir el ding a nih," ka ti a. Chuong ang chun zo khaw theng khawm baptisma chang lei hin sel tung sel hla kha kan tuok a ni chu. Silchar biel tieng khan hotuhai khan Noksatila khan um a ngai an ti nawk a. Chu chu an tina san chu Kanghrengdawr kha, biekin kha thei paling kawn mani cement zut la um thak lo Kanghrengdawr khan, cement kha Fulertal-a inthawk khan kan tawl tung a, balu hlak chu Tuiruong balu, kala balu ti an phit chi le a thap chi deu khawm um vong a, kupli ang el khin. Chu chu Kanghrengdawr biekin khi chu chen khin a la ngir khi, Lalpa le kohranhai thawtlangna zarin kan hang bawl a nih. Pastor Ramthang lem khan chu, chu a chung kan dang ni khan ruo sur a, "E, Pastor pa, ruo tlungna se a sei khan, khaw tunga la hung, hung tum ding khawm ni sien hung sir la, hung pei la, he ruo pum pahni se a sei kha a chung chal bawk tung zet kha hung rawl dawk khan ka lut hlak a," chu chu. Hnuoi ka sir hma khan Pastor Ramthang fam a mi lo chang pek ta a, tu hin chu. Hnuoi ka sir, hnuoi khing tieng ka sir a, khing tieng ruo pum ka sir a, Pathien kuoma lawmthu hril ngat a ni chu. Chu biekin chu Pu Bawrhsen ta, Thuompui khin, a naunu Delhi-a khan a thi a. Chu hrietzingna ding chun khi biekin khi 70,000 vel an hung pek a. Chuong ang te chun khi biekin khi kohranhai thawtlangna le biekin, Kanghrengdawr biekin a ngir a nih. Chun Kanghrengdawr biekin local a ngirna san khi, Kanghrengdawr local hai khi kan pakna chu, Inrinni zat hin building fund hi a tam tam 50, 100, cheng 20 khawm, cheng 10 khawm ni sien an dawr hlak a. Chu kei khawm chun Kanghrengdawr biekin khi a ngir thei a nih, kohran thawtlangna lei khan ti kha kan hril a. Chu taka inthawk chun transfer kan hung nawk ta a. 2012 khan Silchar biel tieng khan hotuhai khan transfer ding khan an mi hung ti nawk, kan nu le khan Fulertal-a inthawk khan taxi-in kan lak ta a, thuom naw po le a tam naw bawk a, kan zuk tlan lut a, fe ngai naw lei khan. Noksatila chun a thlalak khawm ka la nei a, Pastor Vunga, Ramlien, Lalthanmawi an piengna khuo ngei ngei na Noksatila khu Pastor ṭha la ni a, tu hin an la thawk vong a, an pension ta a. Chu chu umna chu, an Pastor Laltlan in khawm kha lo um a. Ana chu rap in an thaw kha a lo chim ta a. A lo chim a, khawi khawm an um ta ni chu. Khawi bel khan len kung a lo um a. Chu chu kan zu hlu khan, kan nuhmei Lalparchuak Pari hin, hienga lo ding hin maw, i mi thawi chu na, aw, ta, mazu ek le um el la khan, kan zuk bul ṭan a ni chu. Kohranhai chun, "Pastor, lai khan suok naw rawh," an mi ti a. Amiruokchu district nu le pahaiin hi lai hlo ding an mi ti a. In in hai in hawi deuin fak lang, ka fak thei in phal a. Thing khawm in lo phur a ṭha. Amiruokchu, district khan, district board nu le pain hi lai hmun hlo ding an mi ti a ni le. Hin kan riek phawt ding a nih. An hawi ta am, an hawi naw ta am. Rinum tuor dinga rongbawltu chu inpe ni leiin ka ti tlat a. Khum ṭha naw kha kan siem rel a, kan nu le khan kan riek ṭan ta a. An mi kona kha chu in nuom le bu fa damin mi ko lem in ta, a riek hi chu hi hlo dinga district board nu le pahaiin hi local-a an mi tir kha ni lei khan kan riek hrim hrim ni ka ti a. Chuongchun Noksatila khu kan hlo ta a ni chu. Quarter an din ngaina dingin zuk ṭhangpui ei ta, a sum fai khawmin, district sum le chuongchun thaw tang ei ta ti khan, district board chun quarter bawlna ding kha 1,70,000 vel khan mi pek ṭan a, chuongchun a bul hung ṭanin quarter ṭha deu tu khun a um a. Tuta pastor umhai popo kan district secretary Pastor B Johnson khawmin tu khun khu quarter ka bawl chu a um zing a, a hlu ngat a la ni chu. Kum 2004 May ni 1-a inthawkin rongbawlna ka ṭan a. Biel pali panga kawp hnungin kohranhai ditsakna leiin kum 2017 April thla khan kohranhai remtina le hrietpuina a ni thu khan ka lo pension ve a ni ta. Pathien zarin hlim takin lawm takin chuongchun ka ina ka lo um ta a ni. Kha chena khan Reverend V.T. Lalkhawsang a chanchin ama pulbika ei hang ngaithlak hmasa ni sien la. Awle, ei ngainuom em em V.T. Kappu a chanchin tlangpui vawisun hin ei hang ngaithlak ding a na. Hi a bik takin mihrang Krista pasalṭha an ni leiin rongbawlna hin, an rongbawlna hi a hring em em a, vawisun ni chen hin an tuhai khawmin an hnung an la zui zing a. Hi ama khawm, a pu hnung zuiin pastor Pathien rawngbawlna sina hin a hun le nihai po po hi a tam lem. A pu hnung zui ni bawkin Pathien ram sin thaw dinga inpe a ni ti kha, thu hril inthok khawm khan ei hang a chieng em em a, a chunga khawm ei lawm hle a nih. Awle, a hmasa takin V.T. Kappu pieng le murna zuk ngaithla ngei ta. Chun ama khawm hi a tu ieng zat am a ni, ama inthok khawm hin chieng deuin zuk ngaithla tum bawk ei ta. Pastor V.T. Kappu a piengna hi Mizoram Khawbung khuoa hin a lo pieng a, 1910 khan Kristien hung ni a, chu hma a pieng chu a puhai hi Ngurte, Sanate, chu kum a pieng kum chun Sailena le an inkap a, chu ko chun ei tupa pieng lai tak a ni lei hin a hming khawm Saikap Lienthang ni raw se an ti a. Na pasal dawng ṭha tak a ni lei khan an lawm em em a. Saikap Lienthang tia ko ta lo khan Kappu an ti a. Chu Kappu chu tu chen hin a thi ni chen khan a hming kha a pawm chun ta ni. Chu chu V.T. Kappu ti hi mi tam tak chun an ngai buoi rawp hlak a, V hin iem a na, T hin iem a na, Vaiphei ti tawp lo khan V T a ti ni chu, Vaiphei tina a na V kha. T khan Thangloi, Thanghneng tina ni chu. Vaiphei Thanghneng tina ni chu. Chu Pu Kappu hming um dan tlangpui a ni a. Chu taka Khawbung khuoa inthoka hung zawn thla peiin Parbung le an Rallon rama sawn an hung khawsa nawk a. Rallon inthok khan Senvon hmunte tihai hin hung pan ve pei ni tin lai chu. Chu taka inthok chun Hmunte khaw chun an um a, Senvon ti tak kha Hmunte hi Senvon a na. Amiruokchu tuta Senvon khaw ti tak hi Kawnzar a ni a. Hi Kawnzar khin an sat nawk a. Senvon ei ti a chu a hming hmasa khan dik a, Kawnzar kha. A hming a bula chun Kawnzar an hang pan khan kawn inzar dawi ni khi ti Senvon khaw khi. Amiruokchu Senvon kha hming hmasa kha put sawn ta ni vawisun chen hin. Sawrkar khawm record-in a um ta lem a nih. Chu chu Senvon khaw um dan a ni a. Khata khan harna la Pathien min hung pek ding khan Kristien kha hung ni tan khan. Khalai khan zuk ban tan met lang che. Kristien an hung ni tan dan. Tuhai zara Kristien kha an hung ni am? Khang lai khan thingbul lungbul la be kha a tam lem ei la ni lei khan. Tun am kha chanchin ṭha kha hung phur lut a, anni khawm an lo hriet ve maw? Chu lai chun Pu Taisen, Pastor Taisen kha, Pastor tak khawm a na. Pu Kappu chu, a pa hi Soipuna. Ringtu la ni lo an ni a, thing le lungbul bia khawsa mei mei khan la ni lei khan. Pu Kappu chu, Pu Taisen chun, Pastor Taisen chun, cross an put tir a. In tin hin a fang a. Kristien lo ni ta ro aw. In nuom Kristien a ti a. Kristien kan nuom an ti le, hming an ziek pei a. Chu chu Pu Taisen, Pastor Taisen chun Pu Kappu chu a ṭhuoi a, sun ni tlakin. A pa khan bahra cho dingin a ti kha. Bahra cho a fe ta lo khan. Cross putin in tina khan, Kristien lo ni ta ro aw ti kha, Pastor Taisen ṭhuoina hnuoi chun, chanchin ṭha Senvon-a khan, Kristien ni ding khan, ni ta ro tia in fang khan an hmang a ni chu. Pa chu Soiana, Soipuna, Pastor V.T. Kappu hi, a pa hi. Ringtu la ni lo, ringtu la ni lo an lei khan. A hung khan, nang hi maw, Pathien ni tak hin bahra cho ding khan a tir a ni chu. Chu bahra cho ding khan a tir a, Pu Taisen, Pastor Taisen in cross put a ti kha a thlang lem a. Chu sun ni tlak khan bahra cho a fe ta lo khan. A pan bahra cho a ti kha fe ta lovin in a hung inlawi chun a pa kha lung a sen an ta chu. Thingher a lak vak kha, Pu Kappu lu kha. A vuok chawra a tuk khum hi. A hamda hi. A paw naw a thi naw a na. Bubel hmin chu a thi ni. A pawi mang e aw. Ka fapa Kappu. A pawi mang e aw. a ta, Pu Taisen ṭawngṭaina zar khan Pu Kappu chu a hung dam nawk a. Tlangrama khan bubel hmin nei hem bu a sung vong khan lei khan. Bubel hmin zet zot kha thi nen ti a. Pu Kappu kei khawmin ka hriet phak ta. Chu a thi dan chu a hang hril hlak a. Ka taksa hin tirko Paula va tluk naw lang khawm, Krista inchikna ka put ta a nih ti kha a hung khek suok ve ta chu. Chu inchikna lei chun vawisun chen hin a thi chen khan Pastor sin thawin rongbawlna Chanchin Ṭha hril khan hun a hmang a nih. Manipur, Mizoram khela Assam rama khawm hin tirko lien sin thawin rongbawlna kha an lo fepui nasa em em el a. Khang lai khan na khi tai suk lang ang khan a tam lem chu. Ringnawtu bul, lungbul, thingbul, lungbul labi pawl ei ni lei khan. Chun dawithiem ti hai dam, puithiem ti hai dam kha ei ngaisang hun a la ni lei khan maw. Hi ngai hi Pathien tak anang hmu khan, an um ṭawk ṭawk thei naw a ni chu. Kha khan rongbawlna lien lem. Kristien-a Hmarhai ei lut thei dan ding, ei zawm thei dan ding hi im ning a ta ti khan rongbawlna nasa takin an lo fepui a. Mizoram, Manipur chau ni loin Assam rama khawm khan rongbawlna tirko lien sin thawin rongbawlna kha khaw hran hran hai dam an nei ti kha ei lo hriet dan a ni lei khan. Chun khi tuhin chu rausanin a um ta, Hatikhali, Hmartlangmawi khua hai dam, Thingbung khua hai dam khan rongbawlna an hung nei ti hai dam kha ei lo hriet dan a ni lei khan, in a tupa hin a chieng lemin a hriet dan, a lo hriet dan bi hai kha mi hang suklang pek sin la ṭhang a tih. Pastor V.T. Kappu hi kohran khan an lo tir a. Chuong lai an tir, ama hril dan ka hriet china khan chu cheng 4 vel chau hi a hlaw a. Aw. Chu hlaw chun a fe a. A thi chen khan a thil hril chu Ezekiel-in zawlneiin, "I thu hril naw ding ti lang, ka sungin mei chawka hleu angin ka um si a," ti hi a changchawi ru ta. Chuonghai chu changchawiin Tlangmawi, Hmar Tlangmawi chen saw a lo va fe a. Chu ka va fena chun papui pakhat khan, "Senvon-a inthoka hung ka nih, Pu Kappu tupa ka nih," ti ka hang hril chun, "Kappu tupa maw i nih? I pu kha rongbawla hung khan Thingbung tlang a be ding putin ka lo zui hlak a na, kan riek hlak a na," ti khan a lawm lut khan, ar khawm a mi that a, ar mal khawm ka dawm nghe nghe a nih, Tlangmawi chun. Chuong ang fe pei chun Pu Kappu hin hieng lai ram vel khawm hi rongbawla hin thei ang ang, a hratna po po ang ang khan rong a lo bawlna ti kha ka hriet chieng ve ta pei ni chu. Bu fakpuia mi kotupa, ar mal ka hlawna pa kha, palien khawvel a ni chu. Chu chu Upa Lalthansanga pa kha lo ni zing a ni chu. Chu hung fe peiin an tunu kha. An tunu kha, i naupa le. An tunu Lalsiemṭha, Meren Lalsiemṭha kha ka naupa Lalthlamuon Vaiphei le khan an nei nawk ta a nih. Nau pakhat an nei, tu khun. Reuben Malsawmtluong. A hming khawm ka phuok a. A dam lai khan Upa Lalthansanga, "Nang chauin ei tupa ve ve na. Malsawmtluong i ta, kei Reuben," a ti a. Kan pahnia kan phuok a nih, Upa Lalthansanga hin. Le, lawm a um khawp el. Ram tin ei hriet ngai nuoi khawm ei zuk ngai tlak pei a. Lawm a um. Annawleh, tin lai khang hun lai khan thingbul lungbul bik kha ei lo ni lei khan, in an zalen rak naw am a ni ding, tirko lien, entirnan rongbawltu poimaw tak tak Reuben Thangur hai khawm ni sien la maw. Ṭawngṭaina puk hai dam kha an lo ngaina ni chu. Hi hi, tuhin V.T. Kappu a ṭawngṭaina chuong hai chun a kile a thlalak hai ka hung suklang tum ei ta video han. Hian lo ur em em a. Pu Kappu hi Pathien Thlarau ngaisang mi tak. Hla a phuok an ti kha, ka phuok nawh, Lalpan a mi pek a ti hlak a ni chu. Chuong ang mi chu ni lei hin Fienriel-in a fe taima a. Senvon tlang, Zamsawibawk tlang, Senvon khuo inthoka mel 1 vel fienrielna a nei hlak chu Zamsawibawk tlang an ti a. Chu chu lungpui chun a va ṭawngṭai hlak a. Zamsawibawk inthok chun Mizoram Damkhur phei inlang ur khan lung an leng hlak ning a tih. Bible te hi mansapui hin a pai hlak a. Sermon le thu le hla iengkim hi Lalpan a pekna vawisun chena hlabuhai dam hin suklanga um, chu lungpuia chun, Kawl va angin leng thiem lang, ka Lal thina va hmung ka ta. Chun kan tanna va hmung ka tih, ti hla khom hi a lo phuok nghe nghe a. Hi hi a phuok hi Zamsawibawk lungpui ei ti la chu. A lungpui hi sira hin lo an nei hlak a. Bu ngalzel kawng hol ser sur lai vel hin lo a thlo a, kha chau hin Pathien Thlarau hin a pawl a. Bu lai hin kan zel el a ti a. A phing hung ṭam a, dar 12 vel khan bu fun ṭuok khan a sut a. Chu bu fun ang fak chu ṭukal dawka khan vaṭhu kha hung fu a. Chu vaṭhu hung fu chu, Ṭhu a, hung rawh aw, bu fa ei ti, i phing a ṭam ve le, kei khom ka phing a ṭam a, bu ka fak a nih a ta. A hung lawn dim dim a, namthlak inthok khan, ṭhu sunga bu fun sut chu. A hung fak ngam ding lawm de aw a ti, ka ti a ti ni ama chun. Ka hei the a, hin namthlak khan bu ngal kha. A hung chuk pei a. A hung chuk pei ta hin chu ka kutphak khu chung am hin a chuk ngam el awm hi ka ti a, hin ka hei thaw le. Ka kutphak em chun a chuk ngam naw a. A vuong ta vang vang a, van lai zawl. Kawl kaw dong tieng kha a pan ta ni. Ka hmu thei chen, ka en thei chen ka en a. A bo ta rei rei a. Chu a bo rei rei tawp che chun Pathienin hla ka lungrila ka phuok lawk tum khom ni lo. Kawl va angin leng thiem lang chu, ka Lal thina hmun va hmung ka ta. Chu chun kan tanna va hmung ka ti, ti hla hi Pu Kappu hin a phuok ta a ni chu. Khuo inthoka mel 1 vel dinga khan an mi, mi lunglen thei mi, na thlarau tieng panga hin kha ṭawngṭaina lungpui kha a nei ve ni. Kha ṭawngṭaina lungpui khan ma tu khom hin a thlalak lekhabua an chawnna ka la nei zing a nih. Chieng em ema Pastor V.T. Kappu ṭawngṭaina lungpui ti che kha an ker a. Bo mei mei ta lo ding khan. Chu chu sim le hmara mi, Mizohai khom nisien ngainatuhai khan an hung en hlak a. Mul, Senvon ṭhalai ESI-hai khan Upa Challiensung ti leiti em a hmaikeitu takin be a. Roi khan lam an va sat a. Sim le hmara hung zawng dam an um hlak sia an ti a. In khom an bawl a. Rangva inchunghai khom chu ama hung hril dan chun, tu khomin rangva tawk la, thingphek tawk la, perek tawk la kan ti naw. A fe nuom pohai khan kan thaw tlang a, in kan va bawl a. Bel khom thingpui inlumna thei kan sie a, ketlihai khom. Mi hung enhai an ṭam sawl a, an chawl a, thingpui inlumna ding ti khan chu lungpui sira chun tu khom tu chen khin bawlin a la um ti chu, an mung hril a ni chu. Keini a tuhai thaw ding nuom takin ang thaw kha kohranin pekna ropui Lalpan thawtuhai po po le inthawktuhai po po thlarau le taksa malsawm tam tak vur lem raw sien cheu ti kan ṭawngṭaina raw sek ti khan kan hril nghe nghe ni. ESI-hain hma an lakna zar an Pu Kappu ṭawngṭaina lungpui tu chen khin sukna min um a. A thlalak khom hmu thei zingin la um a ni ti hi. Ei hung hril si hin chu ei hung hril dawk ni sien la. Kawl va angin leng thiem lang chu ti kha. A phuokna a Zamsawibawk tang le lo an neina khan ang vawng an ruol put zau khat vawng khan a. An hnai te te na mul hran deu lo ngai palei ta. Chu taka chun unaupa Jehoplien chun Jerusalem kha kohran zarin ESI kohran ṭhuoituhai hin Jerusalem khan lo zu fang a. Chu an zu fang chu a mung hril ven ta phone khan. Pu Kap, Pa Kappu ti ama khan, Pu nei Jehoplien khan chu, Pa Kappu ti la, ken Pu ka ti ve thung ta. Pu Kappu in, Pa Kappu in, Senvon Zamsawibawk tanga inthokin, Kidron vadung nang khom tho la. I chunga i Lal thina kha. Hmangai lo, puon nemin hei rufai la, a thisen lung kha hei rufai ro ti kha. Inzawt nga ta hang po hi. Kei mi ngai dang char ni sien chu, tina tlang khan lo dawn tang ka ti. Nang ngai char an ti hla hi Pa Kappu na phawk hi. Jerusalem, Kidron vadung hai kan zu fang a. Kalvari tlang kha hin, Kidron vadung hin, a bul hin an lawn ngei ngei a. Zam sawi bawk tlang a, i mawl tang rang ni ai sin khom. Thlarau mi ta, Jerusalem, Kidron vadung tlang le, a rum hai a zuk hmu hi. A ropui a ni ti kha. A mung hril a ni. Chun Khawnvar khom a hun suo ni ESI chanchin bu kha. Thlaithar lawm thu hang lang hlei ta. Thlaithar lawm hi na ke ba Senvona ei hril an um khan Senvon le Kan Kawnzar kha. Buina lei khan Pherzawl tieng an insawn ta ni chu. Pherzawl tieng an insawn a. Pherzawla khan thlaithar lawm hi. Thlaithar khan hau khawp el a Pherzawl tlang khan. Thlaithar lawm kha Pu Kappu khan a rawt ta a. Biekin an nei tharak naw lei khan, Beli pa ina khan an hmang ta a thlaithar lawm chu. An thlaithar popo kha Beli pa ina khan an sie khawm a. Chu chu Pastor V.T. Kap, Pu Kappu khan Pathien kuoma inhlanna ang nei a thlaithar hai chu. Chu thlaithar ang inhlan zo che a, amen an hang ti khan, Pathien hla, thlaithar lawm hla kha hung pek ta a. Lo vat le ro zo hnungin thlai chi ei thlak a, para dingin malsawmna ei nga. Van ruotui le nisa var mawi tinreng chu a pek. Hun bi hai le chakkhai tinreng ti hi Pathienin a hung pek a, a thluk le lo vat le ro zo hnungin thlai chi ei thlak ti hla an inchuk nghal a, zana chun an sak man a nih ti kha a mi hril dan le ka hriet dan a ni chu. Kohran tin hin, tin hmuna hin thlaithar siena in hin bawl a. Chu thlaithar chu mani kohran hran khan zingkar hin an va lak hlak a. Chun Pu Kappu Roya an rawt dawk chu, kha thlaithar in an sie bumna hnuoi khan thing, pot so tina khan thing in hin sie nawk a. Vairik nupui thing phur hrim hrim khan thing kha an sie bawk a. Thlaithar phur hain thlaithar a bawma khan an sie bawk a. Chu thlaithar chu Pathienni tuk hin Inrinni vela an sie hlak khan le, tu kohrana mi khom kha an va phur dawk a. Chu chun kohran hai tin, kohran tin khan, suma inchangtirin an nawl an fakin an dawn hlak a nih. Chun thing ei ti tak hi, a hnuoia thing hawn kha um a, thing hawn kha phur kha ta khan pakhat dam pahni dam a ṭhen chun an hang sie a, kha kha an lo sie chu meithai fara rengvai chanhai hai deu, thing phur thei lo, damnaw i lo leia, natna tuor leia, thing phur thei ta loa, thing tlasam hai kha, kha thing tak khan chu sawmdawlna an pek hlak a nih. Hma hla khomin tuifar khat le thing her khat vanram suma inchang thei ti kha a phawktu tak chu Pu Thangngur niin ka hriet a, kha ang khan tuifar khat le thing her khat vanram suma inchang theina, meithai fara thing phur thei lo hai ṭhangpuina khan an lo hmang a nih. Chu hmang tak chu Pu Kappu hin a rawt dawk a nih ti kha an hril dan a nih. Ni khat chu sap missionary khi Saktei Ngopa teng panga hang fe. July thla vel hin, rawtuoi tlung lai hin, rawtuoi lo hmepui kha, sap tlangval rawtuoi hme ngai lo kha a phingna khan rawtuoi hme so lei ti ding a ni kha. Kha khan Pu Kappu hin Senvon hung sira lo hmuk nuom em em khan, Rawvakot thlang Lungbuot tlang an ti khun thingpui sen chawiin sap tlangval din ui din chu lo hmuk ding khan a zu fe a. A din ui din kha a thi ti kha hre ta lo, mi hung vak vel hai khan an hung hril ta, a din ui din kha thi ta lem an nawm an ti a. Chu taka chun Pu Kappu khan thingpui chawia lo hmuk Lungbuot tlang lai khun a ṭhung a, tawnna ta lo khan, hmu ta loa hung khan a ṭawngṭai a Pathienin hla hung pek ta ni chu. Chu a hla pek chu Independent number 153 a, sei mi hrang an lem zo ta. Khawvel lungngai ram maksanin Kanan ram mawi an pan. Lungngaina tuipui chu ringnan thla an zar, mu angin an vawng khai ti hi a hung phawk ta a. Hi hi hla hi nunghak Lalhmunmawi Khawbung khomin, Neithang venga mi khomin a sak a nih, ICI inkhawmpui hai hin. Chun a hla pakhat nawk chu Pu Kappu hin nau upa tak, tuva dam hi chu Lawma a na, Lawma chung hin Lalthanmawi a um a. Chu chu a dam naw a, a puok a, a ina sawn zing kha a lo thi pek ta a. A thisa khan lo puok zing kha a lo na. A beidongin, khaw sawt beidong khan, khaw hnawm a, ṭawngṭaina tlang lungpui hai, khaw hnawm hi bela ṭawngṭai hlak a, ṭawngṭai mi tak a ni leiin. Chu taka a hla phuok chu, ka ngai ngei de aw ram ropui chu, mi thienghlimhai lengna ram chu, chu khawpui mawi lenghai chu, rinum an hriet ta nawh, ṭapna a bo zo ta. Naupang ngaiumhai chu lawm takin an tlung ta ti hla hi a pek a. Khawvel an ngai ta naw, a thunawna chun, khawvel an ngai ta naw, an maksan ta, an kir nuom naw. An ram pan thienghlim chu lawm takin an tlung. A chang hnina chun zuk fe pei ti. Kei khom iengtikam tlung veng ka ta, tia ka hang ngaituo hin ṭap naw thei ka lo ni ta nawh. Ei lengna ram enin ei khawsak ngaituoin, van khawpui pur deu hin ṭap naw ruol hrim kan naw ti hi a naupa thi khawsawt beidongin hi hla hi Lalpan a hung pek ta a nih. Hla a phuok hrim hrim hi, hi hla phuok a nang ti hin ka hla ka phuok nawh. Lalpan a mi pek lungril hin a hung um a, a hung ziek, thlarauin a hung ziek sa vong a thu le a mi pek el hlak a nih a ti a nih. Naupa thi a hla phuok ruok hi chu, kei khom iengtikam tlung veng ka ta tia kan ngaituo hin ṭap naw thei ka lo ni ta nawh. Ei lengna ram enin ei khawsak ngaituoin, van khawpui pur deu hin ṭap naw ruol hrim kan naw. A lo ṭap thluk thluk, ṭap naw ruol hrim kan naw ti, ti kha Pu Thangler chun Pu Thangngur kha Lalthangpa ti kha a hang hril khan a ni maw? A tia chuong ang chun hohlimna an lo nei ta, an hun lai khan ti kha ka hriet dan. Pu Kappu hin iengkim a tupa ka lo nina zar hin, iemani chen chu a khak hnuoi hin tangkukin ka lo um hlak a, naupang chite ka ni laiin ka hriet dan a ni chu. Awle, vawisun a dingin kha chenna khan Pastor V.T. Kappu a chanchin tlangpui le a hla phuok poimaw zuol deua ei ngai pahni pathum hai ei hung suklang a, Pathien zarin dam ei ta, vel nawka hla phuok Pathienin a pek dang dang hai khom a tupa inthokin ei ngaithlak dinga ngai ei tih. Le Pu, hun ṭha tak i hmang pek a, i chunga ka lawm hle a nih. Kei khom nunu papain hieng ang interview ka chanchin le ka pu chanchin, a hla phuok chanchin hai hril thei dinga a lungril Pathienin varna a hung pek a mi hung thawpui hi a chunga ka lawm tak zet zet a nih. Lalpan a rawngbawlna tam takin thlarau le taksa malsawm raw se ti hi ka ditsakna ka inhlan a nih.